Cuc luŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luŋ a cɛ ku cɔ jɛl gɛrɛ mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn rɔm a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ ruac banɛ jɛ liŋ a ruac mɔ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ki Equatoria kä South Sudan. Ɛn min ca lat kiɛ min ci rɔɔdɛ la̱t ca lat ɣöö tëë kɛ kuäär duël gɔ̱rä mi ca näk rɛy dhuaarɛ kiɛ rɛy cieŋdɛ gua̱a̱th mi tëë dhɔrɛ. Banɛ jɛ liŋ kɛɛl a ruacɛ mɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ ŋot kän kɔn wä rɛydɛ. Dee rɛ go̱r ɣöö ji̱n dee rɛ subscribe kiɛ dee ri jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ nhɔk kɔn ɣöö dee lääri dee kɛn a wä guäthni tin kɔ̱kiɛn tin go̱r kɔn kɛ ɛn ɣöö dee kɛ wä thi̱n. Banɛ cu rɛy ruacɛ da̱a̱n cu rɛy la̱r ni ɣöö ɛŋu mi nakɛ kuäär mɔ kiɛ director duël gɔ̱rä rɛy wec ki Equatoria. Banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɣöö ci polisni tin te rɛy wec kä South Sudan ki Equatoria jiɛɛn wa ram mi näk kuäär duël gɔ̱rä wa gua̱a̱dɛ wa jɛ go̱r. Kɛ ɣöö kua̱ckɛ jɛ ram mɔ. Ca lat ɣöö kɛn nɛy tin na̱k kɛ kuäär kiɛ director duŋ duël gɔ̱rä rɛy wec ki Equatoria Western kä Nagero ɛn ɣöö cikɛ cuäär kɛn nɛy tin kɔn na̱k kɛ ram mɔ. Ca lat ɣöö kɛ ɣöö kɛn kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛn ca näk thi̱n ca lat ɣöö ca telephone dɛ ca jɛ jek gekädɛ. Mi nyoth ɣöö mi kɛ cuäär näk ɛmɔ dee kɛn kuakɛ dee kɛn kɛ naŋ. Mi näk kɛ cuäär kiɛ mac nath dee kuakɛ jek kiɛ dee kuakɛ diaal kɔn te rɛy dhuaarɛ kɛn diaal dee kɛ jek ɛ lo̱o̱ dee kɛ naŋ duŋ ɣöö ka̱n kuakɛ ka̱n kɛ jek ca naŋ kuakɛ ca kɛ jek tekɛ thi̱n mɛ telephone ca jek tëë ni gekädɛ. Ca lat ɛ ram la kuäär kiɛ commissioner rɛy wec ɛn wi̱ni ram dan ɛn kɛ wec kiɛ commissioner wun mi cuali Gabriel Mbolo. Ɛn ɣöö cɛ naath jakä go̱r kɛ ram ɛn näk kuäär duël gɔ̱rä kiɛ director duël gɔ̱rä rɛy wec ki Equatoria kɛ ɣöö ba jɛ thiec kɛ ŋuɔ̱t kɛ riɛk ɛn cɛ lat. Cɛ lat inɔnɔ ɛn kuäär dan la commissioner. Ca lat ɣöö ɛn kuäär duël gɔ̱rä mɛn ca näk ɛ ram mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ wut mi gɔaa kiɛ wut mi dual kɛ Kuoth ɛn jɛn. Wa dualɛ kɛ Kuoth Nhial jɛn ram mi gɔaa ɛn wut ɛmɔ. Kä ca lat ɣöö jɛn kuany kɛ jɛ rɛy wec kä Yambio cua kulɛ nööŋ rɛy wec cual kɛ Nagero. Kɛ ɣöö jɛn bɛ naath bɛ ruac kiɛ bɛ na kuäär thi̱n ala kuäär duël gɔ̱rkä. Namɔ ɛ jɛn nanɛ ca lat. Namɔ ca lat ɣöö ɛ jɛ riɛk danɛ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛ wa jɛn la tëë rɛy luaak Kuɔth ni ciaŋ. Wa jɛn ram mi dual kɛ Kuoth ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö thilɛ jɛ kɛ ji̱ wec tin kɔn tin kulɛ ti thi̱n. Ram mi nhɔakɛ kiɛ nhɔk naath kɛ cieŋ tin kɔn tin nɛnɛ kä jɛ ɛ jɛn mi nhɔakɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɔnɔ kɛn tämɛ ca näk ɛ nɛy ti kueckɛ kä nɛy tɔ̱ cikɛ cuäär kɛ lat danɛ ca lat kɛ jɛ. Kä nɛy ti näk wut ɛmɔ kiɛ wut ɛ kuäär duël gɔ̱rkä nɔmɔ. Ca lat ɣöö kɛn cikɛ cuäär kɛn dee ka naath ɛ ti te ɛn rɛy wec ɛmɔni. Ɛ wan tämɛ ca polisni ca kɛ ja̱k rɛy wec kɛ ɣöö ba kɛ go̱r kiɛ ba gua̱a̱thdiɛn ba jɛ go̱r ba jɛ jek. Jɛn ɛ wa thilɛ thok lɛp kɛ raan kiɛ thilɛ mi la latdɛ kɛ raan. Ɛ dɔ̱ŋ dee kulɛ ɣöö tëëkɛ ji̱ tɛ̈r. Jɛn ɛ wa ram mi gɔaa mi liŋ rɔɔdɛ kɛ nɛy diaal ɛ kɔn te rɛy wec ɛn wi̱ni. Namɔ ɛ jɛn danɛ ci rɔɔdɛ la̱t rɛy wec ki Equatoria kɛ kui̱ kuäär duël gɔ̱rkä min ca yiëëdɛ ca jɛ bath rɛy dhuaarɛ kɛ gua̱a̱th mi lon ɣöö ca jɛ bath kä ka̱n gua̱ndɛ kiɛ ram lät duer ɛmɔ ka̱n jek duŋ ɣöö ca telephone dɛ ɛn ram nanɛ ca näk ca jek gekädɛ lo̱ thilɛ mi ca ka̱n kä jɛ. Mi lun ɣöö cikɛ cuäär kɛ ɣöö cuäär la kɛn a naŋ ni nyiŋ nath. Nɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel bi go̱r ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ ki cuc luŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luŋ a cɛ ku cɔ jɛl gɛrɛ mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn rɔm a mɛ nɛy.